Bapa di sorga, pada pagi menjelang siang hari ini, Tuhan, kami mau mengadakan peradaten karena orang tua yang kami kasih, kakak Nande David, Tuhan, telah kembali kepada-Mu, Yesus. Doa kami, Tuhan, kiranya acara ini boleh berjalan dengan baik, awal, pertengahan, sampai pada akhirnya. Ya, Roh-Mu, Tuhan, memimpin kami, menyertai, memberkati kami. Biarlah semua acara kami ini, Tuhan, mempermuliakan nama Tuhan. Terima kasih, Bapa. Dalam nama Yesus, kami berdoa dan bersyukur. Amin. Ya, bujur. Bujur, perpulungen si kelengi Tuhan, keluarga besar Ketaren Meliala ras sangkep geluhna kerina, puang kalimbubu kami, si ihamati kami, seh puang ni puang kami si enggo hadir i bas kesempaten enda, bage pe kerina kita si enggo hadir i bas ruangen enda, baik i Bandung nari, Jakarta, bage pe Medan, i depan-depan jenazah nande kekelengen si kelengi kita. Ituriken kami sitik kerna perdalanen terakhir nande. I bas wari Jumat, bas wari Minggu, erpagi-pagi tanggal 23 April, enda lit feeling Mama Tengah. Ya, ada perasaan sesuatu yang Mama Tengah ini punya feeling yang luar biasa i bas keluarga kalimbubu kami Meliala mergana. Teleponina agi kami Erika i rumah. Ika, uga Tengah, enggo medak? Adi enggo medak, mis bere man, gitu pesan Mama Tengah. Medem denga kap, Mama Tengah. Nah, perban nande nin tulihken Erika ku kamar, sanga medem pulas, bahkan mengker nina, begitulah, ngorok gitulah ya. Sehingga Erika pe, ih, nande pe tidur pulas, nggak usah dibangunin dulu. Nah, jam 10 tulihkenna ka, idahna lit netes dari mulut air liur gitu. Kenapa ini, pikirnya. E maka mendakina nande. Mendakina nande, loh, kok nggak lagi bergerak, nggak ada respon. E maka teleponina kami kerina. Tentu pesan kami, kebetulan kami pe sange hari Minggu ndai sanga tugas acara ngapuli sektor. Jadi mulih gereja, lit kami rombongan gereja nari 15 kalak ku sektor, ngapuli kami je, dan kami, "Ika, tolonglah bantu bawa aja Mama secepatnya ke rumah sakit." Teleponina dokter Hari, dokter nande enda i Rumah Sakit Immanuel, bawalah ke IGD. Singkat cerita, cari ambulan memang susah karena masih suasana Lebaran, terpaksalah bawa naik Grab Mama ini. Rembang ka supir Grab enda pe nina, "Aku pernah ngalamin ibuku seperti ini, jangan kuatir." Lit ka kata-kata seperti itu menguatkan keluarga Erika dan silih kami. "Jangan kuatir." E maka seh me nande i Rumah Sakit Immanuel jam 1. Jam 1 itangani, periksa segala macam, masuk ke IGD. E maka, singkat cerita, reh nina dokterna, karena ini kita tidak tahu jam berapa dia serangan stroke ini, karena dia bukan koma, tapi tidak sadar. Kita nggak tahu golden time-nya, jadi nggak bisa dikasih obat golden time. Makanya harus dipoto dulu, CT scan. E maka i-CT scan me nande, dat informasi di kepala itu ada pendarahan. Karena ada pendarahan, kata dokternya, harus operasi. Nah, ceritalah kami ras dokter bedah saraf i je, ras keluarga kami kumpul. Tentuna enda pe laporken kami terus man Mama Tengah pe. Mama Tengah pe reh, cerita-cerita ka kami je, bahwa sarannya kalau ke operasi, di sini alatnya nggak lengkap, jadi harus ke Rumah Sakit Hasan Sadikin. E maka ikontak dokter ndai me, dokter ahli bedah saraf, Gauta Naibaho, lit nina sada ingan ruang kosong, tapi bukan di ICU, hanya saja IGD tapi RR. Ada peralatannya juga di situ. E maka setuju kami ku je aja baba. E maka proses administrasi jam 11 berngi me nande nggo ka seh i Rumah Sakit Hasan Sadikin, waktu e wari Selasa denga. E maka Rabu pagi enggo ilakukan tindakan operasi. Dokter yang melakukan tindakan operasi jumpa kami bas lift, ia pe bingung nina, "Saya mau ngoperasi ibu ini, tapi saya belum tahu ICU tempatnya nanti ada atau enggak. Tahu-tahu ini ada," katanya. Jadi, e pe idah kami ka satu mujizat perjalanan mama di rumah sakit berjuang, ya. 10 hari lah mama di rumah sakit berjuang untuk mau sembuh, karena kami pun dorong supaya mujizat Tuhan terjadi sembuh, tapi enda peraten Tuhan. Mama tua, mama tengah, mama uda, ras mami kam kerina. Begendam jadina, Tuhan berkehendak, dipanggilnyalah mama untuk ke pangkuannya. Jadi, singkat cerita, kejadian enda rebih pas Hari Pendidikan, ya, 2 Mei jam 8 lewat 1 menit, mama dipanggil Tuhan, i je kami keluarga mewakili karena dikatakan dokter ini sudah menurun, sehingga keluarga harus ada mendampingi terus di situ. Jadi endam sitik perdalanan singkat kelausen nande ku rumah Bapa i surga. Bujur, tambahi. Oh, jadi bujur, aku kerna situasi mama sakit, aku dahndu i Pancur Batu, je la aku i jenda. Jadi memang kai si enggo turiken abang Bapak Kevin ndai, ya, i-share-na kang ku aku, ikirimna. Jadi aku, ya, kubaba bas toto ngenca, bang, ningku, artina kutotoken nge. Piga-piga wari memang mama enda pe sakit, aku pe la banci tunduh. La ku tenang, gelisah. Jadi mungkin, ya, e nge perban nande sakit ate kami saja. Jadi, singkat cerita, rebih, dua wari si lewat, telepon abang aku. Segera ko ku Bandung, kusikken ko ertoto ko ku kuping nandeta, nina. Labo dalih, ningku, adi bage kin, ningku me kin. Jadi, ibuat me tik, sangendai mama langabo gade, artina kritis memang, enggo kritis. Ivideoken turang kami ka Erika, i-video call-na. Ya ugalah, ningku, ma bage kin, adi bas video call ah. Ia kai pe labo begina, saja belasken saja, bang, nina. Ertoto aku, bage saja ngenca kadi, kutotoken ertoto aku, ya. Mbera-mbera Tuhan berekenndu si terbaik man nande kami. Aku berkehendak mamakku ini masih bisa sehat. Tapi keputusan tetap di tangan Tuhan. Kehendakndu Tuhan si terbaik berekenndu man nande, ningku. Bagem kira-kira pertotonku. Jadi memang untunglah banci denga ka aminna lanai jumpa pe, mama nggo lanai lit, tapi banci denga aku seh erbinai jam 1 pagi-pagi i Bandung enda, ya, puji Tuhan, la lit alangan. Sehat-sehat. Bagem kuakap sitik man banta kerina, tetap totokenndu kami, gelah kami pe tetap ersada, megegeh, i bas ngadapi itadingken orang tua kekelengen kami enda. Bagem, tambahindu ka, bujur. Pak Tengah, Pak Tua, Pak Uda, Mak Tengah, Mak Tua, Mak Tengah, Mak Uda, seluruh kalimbubu, dan juga senina, semua anak beru. Kalau aku juga seminggu sebelum tanggal 23 itu, beberapa hari sebelum tanggal 23, seperti bermimpi, kayak video call sama bibi gitu ya. Terus kupikir itu hal yang sebenarnya biasa gitu ya. Tapi ternyata itu mimpi gitu ya. Lalu kubilang, "Wah, ini perlu telepon Bibi lagi gitu, bersama-sama gitu ya." Biasanya kami coba menelpon, ajak dia nyanyi walaupun dengan video call saja. Nah, entah bagaimana kesibukan, akhirnya tertunda. Kemudian juga ada rencana abang ini ke Bandung tanggal 3 gitu. Rencana kami mau hadir juga sekaligus juga kunjungan ke Cijerah. Nah, sampailah berita Bibi sakit. Jadi dari sisi fisik sebenarnya Bibi ini sangat memiliki fisik itu sangat baik sekali untuk seusia Bibi ya. Kalau aku bandingkan juga dengan Bapak gitu ya. Bibi itu ditanya siapa saudaranya, siapa anaknya, siapa cucunya, siapa nama mantunya, siapa, semua keluarga ditanya, hafal dia, belum pikun gitu. Untuk umur Bibi, jadi luar biasa. Terus, apa namanya, badannya pun itu tergolong kuat gitu ya sebenarnya ya, karena aku ingat dari muda Bibi ini juga jaganya lah makanan, makanan sehat gitu ya. Dia dari dulu, "Aku maunya ayam kampung aja, nggak mau ayam negeri, banyak suntik," katanya ya. Jadi kelihatan memang Bibi ini fisiknya sebenarnya bagus, tapi ternyata dengan kondisi hari Minggu ada serangan stroke. Ternyata di situlah akhirnya Bibi meninggalkan kita dengan tidak berkomunikasi lagi, ya. Dari tanggal 23 kita harapkan, ayo kita ajak bicara, tidak merespon gitu ya. Kalau menurut dokter, kesadaran Bibi itu level 4 sampai 5 gitu ya, dari 15 level gitu ya. Kalau kita yang seperti sekarang ini di level 15, Bibi paling kesadarannya level 4 atau 5, tapi belum bisa dibilang koma, masih prekoma gitu ya. Nah, dengan begitu kita berharap ada keajaiban ya. Namun dalam perkembangannya, akhirnya seperti tadi kata Tian dan juga Pak Tengah mengingatkan juga, kita harus bisa merelakan, dan kami juga menggantikan sejak pertemuan dengan Pak Tengah, doa kami menjadi, "Berikanlah yang terbaik untuk Bibi," gitu ya, supaya yang terbaik menurut kehendak Tuhan Yesuslah yang memang sempurna untuk Bibi dan untuk kita semua, ya. Banyak sekali kenangan manis, kenangan indah dengan Bibi, ya. Namun waktu memang dari kemarin diingatkan bahwa kita harus bersukacita karena Bibi sudah luar biasa dengan usianya, ya. Kita harus bersyukur, Bibi sudah bisa menempuh 85 tahun, bahkan tanggal 15 Mei nanti seharusnya dia 86 tahun, ya. Namun mungkin yang membuat kita agak morah atau galau atau sedih, mungkin karena kenangan indah bersama Bibi. Rasanya ingin lebih lama lagi gitu ya bersama Bibi. Rasanya ingin bersama-sama lagi keluar bareng. Terakhir kita keluar Natal yang lalu, ada juga fotonya kami Natal bareng, senang kali dia ya. Jadi semoga ini juga menjadi kenangan indah buat kita semua keluarga, karena kami pada waktu itu bisa bareng juga bersama-sama. Tapi ternyata itulah kenangan terakhir keluar bersama Bibi. Selamat jalan, Bibi, dan juga kita minta kita semua merelakannya dan juga saling mendoakan, dan kita diberikan kekuatan dan keikhlasan. Dan kalau ada segala kesalahan dari Bibi kami, mohon maaf. Tolong direlakan, diampuni, sehingga kami tahu masih banyak kekurangan Bibi di tengah kelebihannya. Tapi kiranya Bibi, seperti yang kita yakini, mendapatkan tempat yang terbaik. Ya, Pak Tua, Pak Tengah, Pak Uda, dan keluarga semua, tolong dimaafkan Bibi dengan segala kelemahannya. Akhir-akhir ini mungkin tidak terlalu ligat lagi bisa bersama untuk mengurus acara keluarga. Namun, kami percaya Pak Tua, Pak Tengah, dan Pak Uda tahu kondisi Bibi yang saat ini. Mungkin itu dulu. Biarlah kita semua sehat dan semuanya kita dalam perlindungan Tuhan Yesus. Amin. Aku punya kesan yang sangat spesial buat kakak ini. Kecintaan kakak ini ke GBKP itu diacungkan jempol. Dia sangat loyal, saudara. Saya membuktikan, satu ketika kami ajak, kami bawa pendeta dari Singapura, itu Auntie Molly, orang Cina Singapura, untuk berdoa dengan kakak ini. Dia tetap berdoa, tapi jangan sentuh. Nah, GBKP itu nggak suka dia. Dan kami tidak mau menyentuhnya. Dan kami hanya sampaikan kepada dia bahwa Yesus mati untuk kakak ini dan semua kutuk-kutuk sudah ditanggung sama Yesus. Maka kami punya keyakinan kakak ini dia sudah senang punya tempat di sorga. Satu firman Tuhan mengatakan dalam Mazmur 116 ayat 15, "Berharga di mata Tuhan kematian orang yang dikasihinya." Jadi ini seperti dikatakan tadi malam juga sama Ibu Dahlia, kita seharusnya sukacita karena kakak ini dia mati dalam Tuhan, saudara. Seringkali saya sampaikan firman Tuhan ketika dalam acara seperti ini, saya seringkali katakan bahwa tidak ada ideal usia orang mati. Arti kata, misalnya kalau dia usianya sudah hampir 100 tahun, kita bilang ideal? Enggak. Pasti ada juga di hati kita berkata, "Ih, sayang kali, saya belum sempat berbuat sesuatu untuk ibu ini," misalnya. Kalau dia misalnya pun meninggalnya usianya 5 tahun atau 2 tahun, juga nggak ideal, saudara. Karena hati kita mengatakan, "Ih, sayang kali, dia belum banyak menikmati hidup, dia harus meninggal." Nah, jadi bahasa ideal itu tidak ada untuk suatu kematian. Yang ideal orang yang mati ketika dia mati dalam Tuhan. Seperti katakan Mazmur 116 tadi, "Berharga di mata Tuhan kematian orang yang dikasihinya." Nah, kalau dalam Wahyu pasal 14 ayat 12 mengatakan bahwa berbahagia orang yang mati dalam Tuhan. Jadi memang secara keluarga pasti kita bersedih, tapi hendaknya kesedihan kita itu oleh karena dia orang tua kita, tapi kesedihan kita tetap dalam kebanggaan kita terhadap orang tua kita, kakak ini. Sebab dia mati dalam Tuhan, itu sudah jelas. Dalam Yohanes pasal 14, 1 dan 2 mengatakan, "Aku pergi," kata Tuhan Yesus, "untuk menyediakan tempat bagi kamu, supaya di mana aku berada, engkau pun berada bersama dengan aku." Jadi inilah yang saya mau sampaikan buat kita, khusus keluarga yang tinggalkan kakak ini. Dia sudah selesai bagiannya, dia sudah senang bersama dengan Yesus. Mari kita yang tinggalkan ini tetap pelihara iman kita, semakin sungguh-sungguh cinta Tuhan, mengasihi Tuhan, beribadah dengan sungguh-sungguh. Tuhan memberkati. Jika kita senang bahasa. Perpulungen si ceda ate, man si nihamati kami kam kalimbubu kami, Sembiring mergana, terus ku puang ni puang kami, Samura, Sinuhaji, bage pe si ngkelengi kami kam anak beru, terus ku anak beru menteri kami. Kata enda ipeseh kami man abang kami ras senina kami, kakak, kerinana keluarga kam i jenda, enda maka seninandu i bas Jakarta nari, termasuk berita enda enggo ipeseh kami kerina bas seninanta Ketaren i, Jakarta pe. Jadi aku me nda mewakili, ntah idahndu la kami nterem reh, abang. Jadi bas kami pe perpulungen Ketaren i bas Jakarta Selatan sekitarna pe enggo me nda peseh. Jadi aku ngenda perwakilen ngataken maka kami pe turut erceda ate i bas kelawesen nandenta. I ja i bas umurna si enggo tuhu-tuhu meganjang, enda pe sada keriahen ukur man banta. Jadi man kam abang kami, bage pe kakak kami, mari sipersadalah arihta, bage nge sura-sura nandenta. Jadi petetaplah persada arihndu, kam abang kami, senina kami, kakak kami, bage pe turang kami, ras silih kami i jenda. Jadi kita ngenda siapul-apulen. Janah-janah se gelahna kam pe kerina banci lampas terapul. Terakhir man nande tengah, selamat jalan nande tengah, sehat-sehat kami kerina anakndu, permenndu, bage pe kempundu itadingkenndu. Bujur. Gundari kami enggo serser kerina Ketaren, Bang. Kam kusi. Selamat jalan, tengah. Sehat-sehat kami tadingkenndu kerinana ya, tengah. Tading aku naring seninandu. Aku mengharap kam sehat. Ernipi aku, pakaian mejile kal kam kuidah, tengah. Tengah. Tengah, enggo tengah, selamat jalan, susul kam ku surga, rumah Bapa, di barem. Tambahin poda. Oh, apa? Ada enggo nina. Sinihamati kami, kam kalimbubu kami Meliala, terus ku puang ni puang kami Samura. Si kelengi kami, kam kerina anak beru kami, terus ku anak beru menteri kami. Si kelengi kami, kam senina kami, abang kami, Bang David, Bang Tian, turang kami Erika, begi kami nderbih kondisi bi tengah drop, berangkat ate kami keraben. Tapi la ndekah dat kami informasi bas bang tua nari, enggo ka dat kami ka berita bibi tengah lanai lit. Tuhu erceda ate kami, bang tua, bang tengah ras turang kami. Inget kami rusur kai si lakuken bibi tengah man kami. La pernah kami rawai bibi tengah enda. Piga-piga kali kami tading i rumah, baik Pancur Batu, tapi i Binje. La pernah kal kami rawai bibi tengah enda. Mehuli kal bibi tengah enda man kami anakna. Enda me rusur si inget kami, si mehuli tawa rusur iban bibi tengah enda. Kelengina kal kami. Enda me si inget kami, abang kami, pengarapen kami, kam pe si mehulilah inget rusur arah bibi tengah enda. Lampas kam terapul, bang tua, bang tengah, bage pe turang kami, Erika. Dibata si mereken pengapul si tuhu-tuhu man bandu. Enda me sitik si banci peseh kami i bas kecedan atenda, enda kata tambahen i bas kami nari, iterusken ka kari man senina kami si deban, bujur. Tambahi kami sitik lebe, anak beru kami. Sinihamati kami, kam kalimbubu kami, kam puang kami, terus ku ni puang kami. I bas jam erpagi-pagi enda, enggo ka kita pulung i bas ingan enda, lit i bas erceda ate. Ndai enggo tersinget senina kami Ketaren mergana, uga turin-turin kerna kelawesen bibi kami enda man bandu kalimbubu kami, bage pe kita kerina si jenda. Mungkin labo la perban la beluh kami ndai, mungkin uga ndai pengalo-ngalo peletak ingan kundulndu kam kerina kalimbubu kami, ntah kurang pas kapndu, enda ula tama-tama kerina ku ukurndu kalimbubu kami, gelahna kami pe bere-berendu lit kerina kari sangap itadingken bibi enda. Bage pe man bandu kerina perpulungen si enggo ngaturken kari acara enda, ipindoken kami gelahna banci kari ras-ras kita kari ndungi acara enda seh kari dungna. Aku ras bibi, asal lit waktu kami, pasti kami ku Bandung, singgah kami. I bas memang piga-piga waktu bibi kurang sehat. Sada kal kemeriahen ukur kami asal jumpa ras bibi. Gani-gani kami, main-mainken kami. Tandaindu kami, bibi, ningku. Sinek ia, tatapna kami. Adi aku, mis datna gelarku John, Kalimantan ko, nina, adi kami Kalimantan nari. Tapi adi enggo ndekah pe kami la reh, la jumpa, la padah aku, kempuna pe ingetna kerina. Em si meriah nakap kami asal jumpa ras bibi. Tawa kami kerina banna sanga belasken kami gelarna. Enda kari, bibi, morah ate kami kari gelarindu kami. Enda lanai kam kari banci, bibi, enda banci denga tatap kami kam. Pagi kami enggo kateran rupa, bibi, sada ngenca pindoken kami man bandu kalimbubu kami, tatapndu kami kerina bere-berendu. Gelahna kami pe kari kerina tetap sada arih kami, lanai pe kari je bibi, kami tetap kai bagi si arapkenndu. Lit pe pagi kerja-kerjandu, lit tenahndu, sehlah katandu man kami kerina kalimbubu kami, terus kam ku puang ni puang kami. Jadi, enda me i bas kami nari, enda kata tambahen, ntah ape denga kami senina kami, ntah kam pernanden si nambahisa, ape nari kin kapndu. Cuba aturken. Si hamati kami kam kalimbubu kami, ras puang kalimbubu, bage ka pe si hadir sendah, bagi si pelebeken ndai enggo peseh kerina uga bibi nandangi kami anak-anakna. Jadi kami pe menem balilah. Asal ke Bandung, pasti bibi enda sungkuni kami hapalna kerina, ise gelar kempuna. Jadi terharu kadang-kadang. Jadi, bibi enda enggo pe umurna sekian, tapi dorek hapalna denga. Kempuna enda si anu minter tehna gelarna. Jadi, janah mbue kal kenangen ke bibi enda adi kami ku Bandung, sebab setiap kali kami ku Bandung pasti kami singgah. Jadi singgah uga pe, ku ja pe kami pasti nen kami bibi. Tah uga keadaanna atau uga kesehatanna, pasti kami singgah minimum sejam dua jam, e maka kami lawes ku ja pe bage. Jadi, mbue kal kenangen man bibi enda, jelmana bibi enda melias kal bagi si pelebeken ndai, bagi kataken Hizkia ndai pe, seh meliasna. Jadi, la enggo pernah kita rawaina. Jadi, enda me sada teladan si tadingken bibi man banta, man kami anak-anakna. Jadi, gelah e pe dorek jadi pelajaren man kami, uga meliasna bibi enda man anak-anakna, man permenna, man kade-kadena si tandaina. Jadi, la enggo pernah lit sada sekali pe lit ukur kami, uga gelarna ya, sangkut ban bibi enda. Jadi, bibi enda seh ulina. Em banca kami susah untuk melupakan bibi enda. Jadi, em pengalaman kami pribadi nandangi bibi kami enda, mulai kitik-kitik nari pe kin mama enda enggo ndeher ras bibi enda seh ku, waktu ku Binjai, Pancur Batu pe, seh ka ku Bandung pe, jumpa denga ka, ndeher denga ka ras bibi, em bas, keluarga kami. Jadi bagem, selamat jalan, Bibi. Seh kam ku rumah Bapa i surga, bagi ijanjiken firman Tuhan, ise kam, ise si tek man Kristus Yesus, ia enggo tading kundul i sebelah kanan Bapa i surga. Jadi kami tek bahwa bibi enda enggo erkiniteken man Tuhan Juru Selamatna si nggeluh, em kap Yesus Kristus. Jadi cibar em bas aku nari, bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Pemena lebe kami ngerana i bas tegun senina Karo mergana, ikut bermurah ate i bas kelawesen bibi, orang tua si kelengi kita. Bagi enggo ndai ituriken senina kami, Bapa Kevin, rembang ka kami sada sektor ras bibi enda. Jadi, keseharian kami pe melala interaksina, janah hal-hal si mehuli si iajarken bibi enda, aku sebagai anak iakapna tuhu-tuhu kal banci jadi panuten. Sada hal si mehuli, bibi enda sukacita kal ia diendeken lagu kesayangenna i bas PJJ. Jadi aku sebagai salah sada serayan dari sisi kiniteken si lit i bas bibi enda, lanai aku ragu. Jadi enda mungkin man senina kami lebe pengalaman kami selama enda sada sektor ras bibi. Memang kondisina terakhir-terakhir enda lanai 100% kal bagi siarapken kita, tapi piga-piga hal banci, ertina, mpegegehi kita pe. Bage ia. Jadi man kam lebe senina kami Ketaren mergana ras kemberahen. Jadi i bas kelawesen bibi tentu lanai bo mamang ate tu kujakin perlawes bibi enda. Enda pe kuakap banci jadi sada pergegeh man bandu kerina keluarga. Ya, bagi enggo ndai iturikenndu uga gambaran kerna kegeluhen bibi enda. Puji Tuhan, adi siitung-itung umurna ia bas, adi la kusalah tulis lebih tahun 37. Jadi enggo piga kemajuan jaman ilaluina, tentu enda jadi sada pengalaman kuat ia ndalani perubahan-perubahan jaman enda, bagenda maksudku. Dengan tetap banci ngepkep keluargana. Enda pe salah sada prestasi bibi enda si luar biasa i mata kami. Jadi enda senina, i bas kelawesen bibi, la ka erbahanca makana reh dohna kita ras Tuhan, tapi tetap reh deherna. Adi perbeben geluh lit nge enda kari lalap. Jadi kinirsadan enda kuakap faktor utama kal si banci mengerakut kita. Jadi enda man kam senina kami Karo mergana, Ketar mergana. Si berikutna man kam kalimbubu kami Sembiring ras terus ku puang. Jadi bagenda, kalimbubu, tah ja gia idahndu kami bagi kurang si mengayak, sebab tehndu nge kami salah sada serayan bibi enda, enda ula tama ku pusuh peratenndu. Mungkin enda me si terbaik menurut kami perbahanen Tuhan man keluarga senina kami Ketar mergana. Di bas persentabi kami, Tuhan kalah tetap si masu-masu jabuta kerina. Jadi kita tegun senina pendeta, i bas aku Barus mergana kuakap, enggo dung ngakur belas, tambahindu. Seri cakapta ras, seri cakapta, Bang. Jadi man bandu anak beru kami, kami tegun senina enggo dung ercakap, erbelas bujur. Jadi endam cakapndu kerina. Ya, jadi banci kam kundul.